Anai anŭn tlĕ mơ̆ng blơi čơ restaurant. Čang ƀing ta thâo hŏ. Kâo pơtô ƀing ta, tơdah ƀing ta nao blơi nao restaurant ña tlĕ pơ sang anai. Kâo pơtô gih kỹ thuật gih blơi hŏ. Kăn ƀing ta nao ka thâo blơi restaurant. Ta blơi nao hnă hơget nao yap. Sushi thâo, hla gŭ dak thâo, gŭ kăn mưk thâo, nao yap anŭn anai. Anŭn čang ƀing ta răk hŏ. Nao ta blơi nao yap anŭn, nao ñu mă prăk ta lu tui. Anŭn lah ƀing nao Chinese lah. Anŭn kâo laĭ brơi ƀing ta. Čơ hnă gŭ sŭp gŭ hơget anŭn ñu dôl. Nao sushi anai nao ngă nao blơi anai. Sushi anŭn hơget dak, hơget mưk thâo, ñu mă yap. Mă ta ba nao kông kĭ ƀơi ñu kơmĭ yơh ƀơi anai. Ñu kơmĭ ƀơi anai anai. Ñu kơmĭ dua kah yơh, ñu kơmĭ ƀơi anai. Ñu kơmĭ čơ ñu ƀuh nao sushi anŭn nao ñu thim prăk lu, anŭn lah či ta blơi sushi soh ha hôp anŭn hmâo mơ̆n ha rơtuh anŭn ñu mă ta. Tơdah ƀing ta blơi nao hnă, nao ta en kơ hnă hơget ñu yap, sushi thâo dak, thâo kăn mưk ñu yap anŭn. Ta pioh ñu kah gŭ hŏ, pơtô brơi ƀing ta hŏ. Gih pioh lĕ sŭp anŭn, jum dal lĕ gih son son, kiăng ƀai kah anai. Nao sŭp thâo gŭ añăm hơget, gih ta kăn anai, ƀing gih ta nao dôl nao yap ta thâo mơ̆n. Anŭn ta son son nao teng kah ñu anŭn, ta čoh nao dôl anŭn, nao ngŏ ñu kơmĭ anai, ñu ƀuh nao gŭ añăm hla rao hơget ñu mă dôl yơh anŭn nao. Ñu kông kĭ mơ̆n kâo, ñu kông kĭ ñu ngă kơmĭ. Čơ hnă hơget nao yap anŭn, ñu mă ta prăk ta yap anai mơ̆n. Čơ ñu kơmĭ anai čơ ñu ƀuh ta blơi nao gŭ añăm bui thâo dôl biă gŭ hla rao, ñu mă dôl anŭn. Anŭn kâo laĭ ƀing ta hŏ. Ñu kơmĭ ñu pi pŏk yơh anŭn lu. Ñu pi pŏk anŭn lu. Ñu pi soh tơlơi phiăn. Kơmĭ anai, kơmĭ teng kah anai. Ta thâo hŏ, kỹ thuật ñu ta blơi, tơdah ƀing ta blơi hnă tlĕ pơ sang. Anai kâo pơtô ƀing ta sah mơ̆ng kâo pŏk hŏ. Lăng kỹ thuật ñu sah añăm anai hŏ. Anai čun mă čon tơ thâo đa. Anai lăng kỹ thuật ñu nao blơi nao ña tlĕ anai hŏ. Anai ta ñăp Jrai ta ƀing nao Chinese ñu hai thâo, ta ƀing ta thâo anăm lĕ thâo hŏ. Anai ta blơi nao hnă hơget nao ñu yap ta pioh kơ gŭ. Gŭ kăn mưk anai, ta čoh nao hnă dôl ha ngŏ anai yơh. Kăn ƀing ta thâo. Nao hnă kơ anai dôl đơi. Gŭ hơget dak, thâo kăn mưk, thâo ta pioh kơ gŭ anai ta mă lŭp đơi. Ñu kơmĭ teng kah anai, ñu kơmĭ lah. Ta pioh lĕ pô ta hơget ha ngŏ, ta son son, ta teng kah anai anŭn. Čang ƀing ta thâo. Ñu kông kĭ mơ̆n kâo, ñu kông kĭ mơ̆n ñu ĕp tui hnă, ta blơi nao yap ñu mă prăk ta yap tui. Anŭn.